How are you doing, my baby girl? Mamma mia, oh. Oh, mamma mia, oh. Oh, dancing. No, girl, you tell. Amwena gbe, amwena mu. Eri sẹkẹ ni yo no da ye, oghọghọ nọ, ọyẹnmwẹ nọ. Na ya emwa ni yo dua. Ishagara nọ. Na ya emwa ni yo. Ye jare. Are si bi oboda. Ima wa ri problem dey para wẹ every video you go cry. I die no you black flag with the fool. Isọkẹn, Isọkẹn. Iye Isọkẹn, na ma Isọkẹn, na ma Isọkẹn, ulala ma Isọkẹn. Iye Isọkẹn, na ma Isọkẹn, ulala ma Isọkẹn. Dance, Isọkẹn, na ma Isọkẹn. Iwọ na le boya block de na. Voila. Veni. What my papa. Napoli. It's Napoli town. All right, my beautiful people. I greet you all with better style. La Mustafa Odo. Mustafa, my copyright. My blog, why am I copyright you? Yeah. Hi. Ọ sẹ ne one in that area, Facebook. E TikTok yana ya kpẹ. Why? Baby, yeah. I got it. I got the camera. I got the camera, eh? Ogho do agbọn na mẹ. Wẹ ne ndo wẹ ye. Iye jẹ ne ọ wa. Iye Isọkẹn, iye Nosa. Ne u ya ghe vbene u vbe wa ẹre. U na biẹ Isọkẹn ne okpia vbe ne u ma ẹgbẹe ne ọ la ẹko. U na do biẹ e Nosa ne ulala. U na vbe si ulala ẹre. U na ya họn mwẹ Idaosa. U na ya biẹ Lola vbe Louis ne Idaosa. Na gbe bounce back again, na to ya rhie vomit ekpa ne uwẹ ka kpakua hiẹ kua ne na gbe ya rhie na gbe do bu lala back again. Ulala wẹ ghi vbe gue na o. Wẹ ra rre, wẹ ra do agbọn agbọn. Only this one are really useless woman na. You don't understand. See, na Nosa senior Louis and Lola. You understand? Na Joy na senior Nosa. We carry first. Na dey abroad now. Na only Joy na dey, only Isọkẹn na dey Nigeria. Wey born that small girl. We don't know we are how old anymore. Akugbe kia, ọtuẹn ne okhuo na tie Madali. Italy wẹ ka je. Emada eva mu wẹ rre Akugbe kia. U na viọ iran ne ọ gbalegbe. Akugbe kia do vẹ ẹbọ yọ, te u ma viọ emada wẹ ne ọ mu wẹ rre ne ọ gbalegbe. Ekhu ye vẹ ẹbọ gha kia. Akugbe. Ẹbọ gbe. U ma vbe ya sa, u na vbe ya cut ya so sẹ gbe avbe madam wẹ ne ọ mu wẹ rre. Ẹni vbe abọ khian na la wẹ deba agbọn ne ẹse ruẹ a na gbe uwẹ. Dọla wa la yan wẹ my sister abota. Wa to. So Akugbe, rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ vbe mu wẹ rrie ẹvbo ebo ne ọ zẹghẹ ulala miẹn wẹ do a lala ruẹ vbe ẹvbo ebo na. Iran na rhunmwuda wẹ deport iran, u nẹ vbene agbọn khian ya ma ruẹ. Wẹ nẹ vbene Facebook khian ya gie vbene awọn ne ọ do emiwo rrie vbe, ne ọ ya do emiwo rrie vbe uwọnmwẹ. Wẹ nẹ vbene ivabọ khian ya la wẹ gbe ẹre, la ulala gbe ẹre. Ọmwa ne ọ mu wẹ rrie ẹvbo ebo ne ọ zẹ vbe ẹre na wẹ maybe. Emwa ya nọ wẹ sẹ ne Akugbe, Akugbe gbe iran yọ. Ya sẹ egbe okhuo ne ọ ya, okhuo ne ọ ya ne ọ vbe mu picture ladian. Okhuo ne ọ gha mu picture ladian, ne iran tie ka rro, ne ọ gha mu picture ladian, ne ọ gha gbe Facebook. Ẹsẹ ọ vbe ru mẹ. Ọni vbe wẹ sẹ nẹ o. Ọ na do rhie ọni ye Facebook rhunmwuda. Ọ na wa te ne irẹn khin. Wẹ susu, ọ nọ kẹ nọ yi la wa. Irẹn rre live video. Nọ kẹ nọ yi la wa. Ẹni ni wa, ọgẹ mọ ẹni, vbene mi wa gbe na, yẹn wa tie, ọ ya mu ẹbọ gbe. After all, some people change already. Akugbe, okhi baba ne ọ gbẹn wa. Ẹni wa share this Akugbe, Akugbe. Wa gbe ka vi la Akugbe kia. Akugbe. Akugbe ne ọ ma ne ma kpiko. Akugbe na do le okpo vio supermarket. Akugbe. Akugbe, Edọmwa ne ọ gbe ọmwa wa, wẹ ilẹ hin Italy nẹ, ne u na sun uwu agbọn. U viọ emada wẹ ne ọ gbalegbe nẹ. U na ile a rrie Spain. Edọmwa ne ọ gbe ọmwa wa ne u ya lo, u ya stay ke. U ya snatch ọvbokhan ẹre from obọ ẹre, from ẹre. Ọ nọ te a be two flat nuẹn. E two flat ne ọ ghi bọ, ma bọ ẹmwẹ owa, ma bọ ẹmwẹ odẹ. Ọ na wo wẹ te vbe ya bọ, ọ na ya ye bọ khian till tomorrow nian. Mọ ye mẹ ba bo ya gbe ẹbo. Ọ na ya bọ dọ nẹ, so yẹn wẹ si gbe ya nẹ. Ọ ni ghi sẹ wẹ a nẹ nia, e two flat ma mẹ te bọ ẹfo vbe na wa ye guan na na. Eva bọ la wẹ gbo a. Ọ wa. O wa mu property ọghe rẹ, wa do a tie, erriọ nọ wu yi vbe ovbe ghẹ, erriọ sẹ, erriọ viọ property, erriọ a tie ọghe gu ẹghẹ statement of account. Ọ viọ ne uwẹ. Wẹ ma mẹ te miẹn uwẹ ne uwẹ analyze uwẹ ne uwẹ mwẹ vbọ. Ọ viọ ebe ne ọ na wu. Ọ viọ ebe ne ọ call wẹ ọrre one, ọrre 2 days. Ọ na viọ ebe, the next day ọ na viọ emwi ya nọ mwẹ vbe account, ọ na viọ nuẹn. Kota ire vbọ na lo vbe la vbe. A, unọgbe kọla. Ne ọ na sun uwu ye ulala, ne ọ na sun uwu ye ulala o. Ọ wu ye ulala o. Ne ọ na wu ye ulala o. Ne ọ na wu, ulala mwẹ wẹ na wu ye ẹko. Ọ wu ye ẹko. Ne ọ na wu ye ọmọ ka vbe wu ye ẹko ne sef. Uwẹ ku ulala. Ẹko ne ọmọ wu ye. Ewele, ewele, da o. Wa bọ la egbe ghẹ. Akugbe kẹ ne ọ gho ua. Akugbe ne ọ ma ni wa ya si sia, ne ọ ma ni wa ya si ae. Na mu ye polisi ya mu vbe marriage ọghẹ. Iran marry vbe ne ọ vbe Nigeria, vbe ne ọ na ye polisi ya mu. Ana mi gho vbe ne ọ do bele. Kugbe ya ti bakete ọ dukpọn do viọ. Ukpọn ne ọ viọ, ọ khian kie, ọ viọ ọgbọ. Oje bo ye wo. Iye Joy, wa wu erha Isọkẹn ẹre. Erha Isọkẹn ne uwẹ biẹ na. Wa, abe to do mu uwẹ vbe ukpo, ne ọ ba na gbe ye uwẹ, ọ na gbe ye uwẹ ẹko, ọ na gbe ye uwẹ ọre. U ma rẹn do te vbe, wa wu erha Isọkẹn ẹre. Ne Isọkẹn na mwẹ erha, ne ọ na khin Basti. Erha ni ha bẹse. Eh? Uwẹ wẹ erha Isọkẹn, erha ọba gbe ye uwẹ egbe a. Ẹ, Iye Joy. Erha Isọkẹn do mu uwẹ vbe joint a. Wa gu mwẹ na. Ana mwẹ na biẹ ọmọ na, ẹnẹ na mwẹ erha. Do explain ẹ, de te erha Isọkẹn do mu uwẹ vbe joint, erha ọba na gbe ye uwẹ, ọ na gbe ye uwẹ, ọ na ya salọ uwẹ ni. Ọ na wa fian, ọ na wa sa pu. So, nu do khama emwi ne ọ sẹ ne erha Isọkẹn na mwẹ, ne Isọkẹn na mwẹ erha, vbene erha khian ẹre, wa wu erha ẹre. Ugbẹ ya rria zingo a. Abi otu ya ru emwi nu Ulala ne ẹko na do ru na, abi ọ ru Ulala ẹko. Ma need explanation o. Abi ọni? Exactly. Ọ ma do tama agbọn. Lare o, Iye Joy. Eke wẹ na gbe igbiagia vbe ẹko. Eke wẹ na gbe igbiagia vbe ẹko. Ọ Ulala do ru ẹbo ni evba ni. Evba ni wẹ na rẹn Ulala. Ẹmwẹ ne ọmọ na ta. Evba na, evba na mu ẹko nẹ, evba na yẹn na khama Iye Joy gha gbasia vbe ẹko. Ulala. Ọ ka friend Iye Joy Nigeria. Ya vbe iye na gba kua friend. Ya vbe Iye Joy gba zogbo so. Ulala, iye Ulala ọ like Iye Joy. Ọ like Akugbe. Iye Akugbe gha, ọ do gha rhie owi iye Ulala do gha ru ẹbo. Because iye Ulala ọ bonu. Ọ bonu Ulala zẹ na, Ulala ọ zẹ obo. Iye ni ọ zẹ obo. Iye rhie owo ku. Understand? So, na Iye Joy na Akugbe na, iye do awọ ukhun obẹ, iye Ulala. Na ya, we na ya khu wa na, khu, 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 wa na, khu wa ya da. Sandra, good evening. Ma tu ma na ka between ya nebe, baba wa la Iye Joy gbe. Wa to. Ulala, Iye Joy ya. Dollar Wahala, good evening o. Ya Akugbe ya, ọ gha ru Ulala. Ini gha friend as sugar mommy. Understand? Iye na friend Iye Joy, iye Ulala, iye Akugbe as sugar mommy. Already, iye na Ulala, ọ like Akugbe nẹ, because iye Akugbe ma Akugbe lele gbe ya ru ẹbo. Iye Ulala ya rhọnmwẹ Akugbe nẹ ovbi ẹre ne Ulala ne ọ ru ọna ku duvbu na. Wa bọ ala egbe, ọ bọ na ku vbe gua. Ne a miẹn ekpe, ne a miẹn ekpotọ na wẹ, jeje na lẹ a rrie eko ya gbegbe a gẹ. Now, can you imagine wẹ, Ulala was not dating mother and daughter at the same time. Ọ na hu ọmọ vbe iye kugbe at the time. Do ọkpẹ ke wa bọ yọ, do Ulala ma hu wa vbe yu ẹ. Ẹhẹn, ọkpẹ rọ ke wa abomination Ulala na. Iye Joy do vẹ bọ yọ do Ulala. Do ma hu wa vbe yu ẹ, do hu yu nọ lẹ vbe wa. Do vẹ bọ yọ. Nẹ bọ ya gbe ma, my love. Ogbe nọ ta mi ma. This one are legit information. Good one, clear one. Good evening, Nosa. Nẹ bọ ya gbe ma, ogbe nọ ta mi ma. Let's go there. Madam, ode, ode. Say Frank, you no talk about that Asaboro matter again. Na only you one. Only your own idea. Iye Joy. My sister, na my brother. Asaboro no know where they go, no know where for the come. Iye Joy. Tell me the truth, tell me, brother. Okhuo ne de ọmwa ne ọgbọ ma wa vbe, ne ọ rhie ke, ne ọ lele ke Morocco rre. Owa ne ọ na mu ewa ro. Owa ne uwẹ na mu ewa ro mo be. Ọna, wẹ ne tenant, ọna gha wẹ landlord. Ọna do khin, ọna do khin landlord. Ọna do biẹ landlord. Ọna khuẹ, ọwọ khuẹ landlord, ọna khuẹ fua. Na re Iye Joy, erriọ uwẹ rhia. Erriọ uwẹ rhia. Iye Joy saka bu. Eke a rre uhunmwu kpokpo a Iye Joy, uwẹ ra ẹre. Osanobua. But wẹ ne uwẹ wa vbe rhie asa na, eni wẹ khin wa settle down, do settle down with ima kpe esu. Ima kpe esu ghe esi wa wa. Senior brother ghe ma mu ẹre yọ. Osanobua punish ẹre. Especially ma rọ na mu senior brother ghe Ulala ghe ma. Ah, ọtẹn ni wa sẹ emwi kegbe. Osanobua punish, ọ punish Iye Joy, punish Ulala. Wa bọ la ya, wa bọ ni a sun, ni a wa biẹ khuẹ. Ya gbelu koshi. Iji. So, Akugbe, okhuo khe diọn ọmwa ne ọgbọ ma wa gha rre iwinna. Wa diọn ọmwa ne ọgbọ wa, ọ rre ghe diọn ọmwa ne ọgbọ ma wa ye, ima ọni tie ẹbo ne ima ne, ye vbe correct ma ne, ere kue vbe gba ni. Ana mi wẹ ne a wẹ vbe khin vbe wa vbe yọ. Uwe ni ẹvbo ya nya ni wẹ. Ọvbo ne ọ yan wa, wa rre iwinna, ologbo rrie Ẹdo. Uwa khian ọ ghi ye Iye Isọkẹn. Ikpẹni ma gba na yọ vbe yi. Ah! Awuwẹ wa vbe yọ sẹ, wẹ ke wẹ ya rhie t-shirt, obọ wẹ ya jalọ. Appearance wẹ sẹ, forget wẹ a gbe ukẹkẹ ọkhin, a gbe iwẹn. Ọyẹ ni ha person nọ. Uwẹ khian a wia. Awuna wa sọ a yin uwẹ nọ, epa nọ yan wa. Nọ du, nọ du, nọ du, nọ du, iyọghọ, iyọghọ, ifiyọ, afiyọ, afiyọ, atueyọ, atueyọ. Ami ọghọ, Ami ọghọ, ami ọghọ. Ami ọghọ. Ọna wa wẹrẹ. Wẹ kọ, ọna guẹ, ọna guare ye obọ. Vbene ọ ghi owa sẹ, okhuo ọba, a gbe iwinna ye oko, a gbe te. Ya i ke ọna le ba wọrọ fe kaka. Ye, ọmọ Oka ne u gha ma, wẹ tọ kẹkẹ ye oko. Yes na, ọmọ ni wa bu ye oko na. Ọmọ Oka ne u gha ma Iye Joy, after u ghi snatch okhuo ni ghi kpa, okhuo ni bẹghe ghe uwan mwa nẹ. No, kan ye sexy ye, kan ye gbọ fi for we bẹghe egbe ya mu, egbe yi na ye mu, egbe yi mu ni, mu ni, mu ni. Egbe ya mwẹ hope for tomorrow future. Don't be lie. Get some kind body wey you go use on the rub. When we hear you, boy, you know say tomorrow is gonna be brighter. Why you, boy, when you know when what's required? My sister. Gbera ghi ye je ọkpa na. Some of my bless you vbe egbe lẹkulẹku, oye, oye were. Ye Joy. Wa ghe ye Joy, wa ghe ye Joy. Kiyen ke wọn, they are suffering and smiling. Who say wa gbe www.com? No wa gbọ yin office. Ye Joy. Uhun ọmọ ni nọ kẹkẹ ye oko nọ gha to bi. Wa ghe, we ka ye, esa ge no gbe wọrọ ye Joy. Uhun ọmọ ni. Ọ rhie eha ẹre wa gbe na, ne u ya accident gbe ẹre, ọ na fi moto vbe ẹre, ọ na wẹ ne u ya ru ẹre moto. Lele va. Ulala na, na je ghan yọ. Ọ je ke ẹre. Ọ ni nọ kẹkẹ ye oko. Nọ kẹkẹ ye oko. Abi eye kia nọ lẹ emwi iwuwa nọ lo vbe lavbe. Ugbo a, ọ na vbe a rre va. Eha o. Ọkpa, Killer. Uwẹ ọkpa. International killer. Nọ wa ye moto sun. Uwẹ do sun wu. Nọ wa ye moto lọkọ, wọn wa Nọ ye moto wa lọkọ, wọn na lẹ, wọn na lẹ a rrie Spain. Na do a tie ọla. E Ulala na, iran na mu Ulala na lọ Ulala la Kirikiri. La Kirikiri. U na gha ke dia sẹ, sẹ di go yo, gie na ya bele. Oye ya ye vbe gualọ ehian vbe Nigeria na, oye ya rre emwa na, ma ya fẹ na tie. Very, very happy. Ma ya fẹ na tie, ya gualọ ehian. Nyama nyama to peace. Oye na happy. Akugbe, wa vbe diọn ọmwa ya wẹ marriage, imẹ danmwehọ. Akugbe, wa vbe de ọmwa na wẹ marriage vbe Nigeria, de ọmwa ne ọ gbọmwa wa. Ọvbokhan rẹn ni na do arrest wẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ khian wẹ marriage, ya tie ẹbọ ye vbe ẹdẹrẹ. A gha gele miẹn, a na miẹn ghi mẹ na ye Nigeria, I na ya wẹ marriage. A na arrest mẹ, ẹdẹ ne imẹ wẹ marriage, imẹ ya gele arrest. Ogun ne yẹn. Ogun na kpọkọ. Ogun na kpọkọ. Ogun ni kpogho. Ogun ne onions. Ogun ne arobara. Ogun ne ofigbọn. Ogun ne bamọhọ. Ogun ne kulala. Ogun ne ma. Ogun ne umogi. Ogun ne black soup. Ogun ne ebe wa rẹ. Ogun ne gilẹ. Egilẹ mi kọ were. Ẹni spa. Mi wa te mi no wa fẹ mẹ. Ogun no tie. Ogun ne mango. Etọki rre fridge, etọki khẹ mẹ. Ogun ne mango ne sọgbo sọgbo. Ogun ne sọki mango. Nigeria kọ ogun ne ma rre kọ wẹ. Ogun no wu. Ogun no wu. Ye wu rre. Ogun ne dọn. Ọ gha gbe. Ogun ni kpakala. Ọ gha gbe yi sọkẹ. Ọ gha gbe yi sọkẹ. Bẹrẹ ne a wo. Tene gu mẹ ko ada mi, ọ ni a nọ ta. Yi sọkẹ kia. Wẹ ọvbo sa mẹ. A sun uwu ne ọ hoho wa ghiẹ. Yi sọkẹ ne ọ hoho wa. Evba bọ la wẹ gbe. Ẹghẹ ne iran do arrest uwẹ ye Joy, iran arrest oghan te wẹ marriage. Do no do beli wẹ, do no do beli uwa ku wẹ. Ovbi ẹbọ nọ gbẹn wa. Ovbi ẹbọ nọ gbẹn wa do beli ya. Ovbi nọ rre Germany. Do vẹ boy ọdẹ yo do beli uwa ye gha rre. O gbẹ wa gbo. Nu sun wo. Nu ju wẹ ye me snatcher. Me snatcher gbo ẹ. Husband snatcher. Nu le de no husband snatcher la. Do vẹ boy ọdọ vbe de ọmwa ne ọ gbọmwa wa nọ rre Germany, ọ do belu wa vbe ghan. Nọ ne boy ya gbe nọ te, ọ gbe nọ ta. Ogun na kpọkọ gbe nọ ta ma vbe do vbe nọ. Ido. Ogun ne rẹ. Ogun na ye wa. No one waiting here ko ghi na bọ la wẹ fa. Wo de ti kpakọ, a gbe won yoko. Ordinary to brush in the morning go dey hard you. 30p. Ọnọ ya gbọ ifun mu ya gba rẹ. Vbene ọ ghi ho uwa sẹ, vbene unu ghi wia sẹ, ọ guọnrẹn ifo ne ọ ya wia rre. A i wa miẹn otọ ẹkan o. Ejọ a gu ẹguẹ fofo ya vibrate because of ọdọ. Ye Joy o, lare lare. E computer, vbe igho na mu unu rua, mu a rrie owa, unu a mu a rrie Nigeria. Unu a seize computer, unu a seize igho, unu ma na wẹ egbe mu nene ọ gie wẹ. Wa vbe do vẹ ẹbọ yọ a. E computer na mu unu, unu mu a rrie Nigeria. Ke igho na mu unu ẹ. Wa wu lala na wa, iya mẹ wu wa ẹ. Ebode. Wa na wẹ ebode. Okay, but wa. Ọ ghi wẹ yu lala ko nẹ na nia, emwi ya nọ e nọ ọghẹ. Nọ nene ya kọ sẹ. Ero to a ya kpẹ, ọ i nene ko nọ, ọ lala mu. E mo wẹ gbe mu computer nene ọ yan. Una ye sese ya collect ẹ. Wẹ gha tie, vbe ikpavbiẹ wa gie, vbe ikpavbiẹ wa gie, ivbabọ i la wẹ gbe. Ena ma ya nẹ o. Nusu wẹ vbe na ma ya nẹ, oya gbọn ye rin. E computer na mu nọ ẹvbo ye sọkẹn. Ne u lẹ emwi vbe uwa. Oye computer. Ọ ba uwa vbe agbọn. Husband snatcher, oye computer. Oye igho na rrie nọ ne u rrie a rrie owa. Tifi tifi Jankoliko, how are you? Shey. U sun vbe uwa agbọn. Jeje tifi tifi Jankoliko, how are you? Shey. Umeso na odu, odu say na teacher, teacher say don't worry, na my class people mesa. Iye jọ nẹ u sha. Udo ibẹghe ne ọ gbe computer nu ẹre kekere ne ọ na vbe righo nọ ghe ghi mwẹ ra mwẹ je. Una shocking nẹ. The other one nọ rhie igho nọ, ne uba ghẹ igho ni mwẹ ra ghẹ, ọ ni a mẹ te do deal with wẹ. Una rhie igho ni nọ ni. Uhun okhuo ni ọ gha togbo. Uhun okhuo ni ọ gha togbo wa vbe lala. Igho ne u rhie ni wẹ ya, emwi nọ ye wẹ sẹ ọ wi wẹ yọ. U do sun ugu. U wa lovbela wẹ, lovbela vbe na biẹ wa, lovbela vbe. U wa must to bu ẹre, because wa vbe gba kuẹn. Ye wa wẹ na, ọ wa la zẹ, ọ wa la yan ni. Wa la yan ya, ya vbe yo. Ọ ni da vbe social media mu gu gbe ba sibẹ tutu yo. Nonsense people. Akugbe gu ne u vbe, Osanobua a tue. Wẹ ne ọ yọ, uwa yo obọ, wa ma toto obọ yo, ne ya khin ue. Ah! Ọ vbe ya khin, ọ ya le evba nu lala. Very real person. Osanobua a tue, ọ die ne ima mwẹ a vbiẹ. Ọnọ ma gie wẹ gbe. Ọ rẹn mọ te gha rri wa. Eka ẹkpẹfẹ. Ye vbo ghe ide, ne ọ de tota nọ wetin ede mudia. Ide mudia nọ vbe gbogbo, ọ di wa ghọghọ, ọ ni a mianmian ọnii na. Ide ne ọ de tota nọ wetin ede mudia nẹ. Ne ọ sun uwu ẹdẹ. Ne ọ sun uwu ẹdẹ, ne ọ sun uwu yo, ne ọ sun uwu yo, akharo vbe esan. Ne ọ wu yo wọn vbe esan. Ide mudia ne ọ wa, ne ẹgbogbe. Ne ra sun uwu vbe Nigeria nọ, ọmwa na la wẹ ra, ọmwa ni, wẹ ne ọ wa fi wẹ la. Wẹ ne ọ wa fi wẹ la gbe onurho, ọ wa la la mwa ye evba nẹ. Owẹ na na ke cemetery. Cemetery wẹ na. Ni vbe abọ la wẹ gbe, they are not hearing me. Wẹ ma wẹ ta mọ wẹ vbe saga. Ne u sun uwu, ne u lodẹ ne a biẹ uwa la, ne u lodẹ ne u sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Akpa bobo. Emwi lo gbe na miẹn vbe okpia. Buyẹn ọkpa kan, ọmọ zọmọ avbe David na. Uda wẹ na wa vbe, na wa fi iyeke gbe because wẹ, utọn ma, utọn, uwu uwa, a ma rẹn ne u ye vbọ. Uwe ne ọ rrọọ, u kpo ekalaka. Abandon project ọ khin. A na wẹ na wa ke wa sẹ wẹ, wẹ ke wa sẹ wa ni, don spiritual, don spiritual. They are not hearing me. And nobody will ever hear you. Ke ya wu nọ. A destiny wẹ wa, nobody will hear you. Oghe ne uwa ta na. U do gbe ebe social media, u rhie ẹre, a wa. Avbe orinmwi hia ne u mu ye live video, ne u ma ya bu iran nẹ, u ma na bu iran nẹ. Iye uwa ne ọ gie uwa nian, ne ọ gha pay ne uwa, ne uwa ya viọ avbe orinmwi ladian, te I ke ọ bu iran nẹ. Ke uwẹ ne ọ ghi vbe gie wẹ ọre I kẹ na. Uwa must to sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ọ ghi gbe a yin, a ghi ju aro vbe yin aro dọ. Irẹn gha rhie igho guẹ ne u ya viọ orinmwi ladian. Osanobua hia wa ka wẹ, ọ na ka sa yọ wọn rhie gie iran. Ne ọ ya lovbiẹ ke iran vbe eke ne iran ye. Wẹ ọ ghi vbe kẹ. Ẹdẹ ne uwa vbe a khian, ẹre ne wẹ khian vbe a nọ. U do gbe ọmọ gbe igho. U do sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Unless I ka kporhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. I gha ka kporhu ne ọ sẹ ugbo wẹ, ẹbọ ya, ẹbọ na ni tie unu na sẹ wẹ gbe, but I ma na ka kporhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. Emwi iran fẹfẹfẹ ne u ru, u lẹ vbe okhian, ọ khian ya vba ye uwẹ ne ọ gie wẹ uhunmwu. Ọmọ ne ọ gie wẹ uhunmwu ne unu gha yo ni, u lẹ vbe okhian, ọ khian ya vba ẹre. Ọ wẹ hẹ owa. Iran wa wẹ ne ọvbokhan wa kọn gan yan. Sokpan ne ọ ma khuarẹ uhunmwu, ọ khian ya gu ẹre. Iye ma ma khuarẹ uhunmwu ya gu ọghẹ. Ọ na lele khuarẹ, ọ na lele kọn, ọ na lele kọn kpa, because ọ ma ma khuarẹ uhunmwu ya gu ẹre. Vbene uwẹ vbe ye na nian, u vbe wa kọn gie iyan, ma ma khuarẹ uhunmwu ya gu ẹre. Uwa vbe bu iye uwẹ. Ọ wẹ wa o. Ọgbẹlọ. Ọsẹ wa ne erhunmwu nọ kpokpo ma. Ọgbẹlọ. Ọgbẹlọ kẹsi ye jẹ kiẹn ke. Edọ nọ mu wọn. Dọmọgẹ, that market na. Dọmọgẹ mẹ yiri na mẹ na wa. Ẹ ọ ye ladian o. After your bragging, ọ wa ladian. You come right out. I mean, go and start. Ọ wa gi ansa ye. So we don't go outside. Ọ wa gi ansa ye. I mean, my wife, they're here and there outside. Baba, ọ la wẹ gbe la vbe sa nọ, arun yo wa gbe nọ sun uwu vbe dẹnẹ wẹ ro wa. Wa va, wa va sun uwu ma gbe ghe. Iran wẹ iran wa. Iran wẹ iran wa, esa ma ho wa san gbe. Under less than two or 3 months, wa ya America Miss Road. Wa na sa fo, wa na gbe wa. Iran ni no, ọmọ mọ de ghe, ke ghe ni ade ke ghe ke. Gha gbọn ni. Ne vbe ma nọ ni eri nọ gha miẹn. Oyi wẹ mu yẹrẹ. Gha si gbe khuẹ dan. A bẹghe vbe emwi ne ọ viẹ khian, a da nọ. A da nọ vbe nọ. A da nọ hin gha gbe khian. Eti ya da ye Frank. Ba ya da ye gha le la ri jet ni. Ẹ ma do bẹghe ehia ni, a ghe ehia rhọkpa ma. Igho wẹ iran gha gualọ, e jealousy iran gha ye. Iran wa. Wẹ kue vbe okha ni, BS. Wẹ kue nọ? Me, I want to say BS. Hey. Edomugu vbe okha ni gha kherhe, ọ na kherhe, ọ wa zua. Give me BS. Ere wa, ere Edomugu wa zua. Ukpa ya ghe te ọ wa. Ese ke bi ya enu mu. Ọni okpete, ukpa ya ghe te Edomugu, ọ fian, ọ fian ma ye, ọ fian ma ye. Wa lo no ya gun, wa lo, wa lo. Ọ sẹ ni mẹ na gu ẹ, iwo vbe okha wa, nọ vbe okha lọghọ ẹ. Ọ vbe na gha zuọ. You don't give me mess yourself. Ọ vbe na gha zuọ, ọ vbe na gha we. Ọ guan pra, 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 pra. Mo ẹ dọ. Oyi na, ovbi ogue, ovbi Digue. Oyi sọ mi wa. Ovbi Digue. Eme, ena me ka le camera de. We ta iwe party. Iwe party, ya do grand, we rezo week. E camera na flash yan. Ọ ghe wa tota 24 hours, wa tota 2 days, 2 hours. Ọ ma fo da gbo wa gun. O ya done. O me ka so like yan for me de. They see as a strange thing. Master, egbo ro ni de bugu dan wo. So that blood oyi go efe. One more, ye vbe nuwe, sister. Sister. Wa kua relax. Wa gbe ye jẹ kẹ wọn do me make sense. Oye jọ, ẹ me me ye me boya. Wa ye viẹ gbe kele ni wa, wa ye se. I say 1 hour, 2 hours, ye me jọ. Ẹ ma se na. I will think nothing this, you know. Wa ye yan we la wa. Oni o ba lo se. Ọdẹ jọ gha zẹ kpọ, ọdẹ na bi wa viọ ne ma ya de. Ọdẹ na be wa kpe, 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 ọ na lo vbe la vbe. Ẹ wo he do kpe. Vbe ne voice a be wa la de sẹ, ọ ma shake anybody. A ma wu wẹ ne ọ koto wẹ moto vba ni. Alalue. Deni ghe wa gie. Deni ghe ọ ghe gie. Wa vbe kẹ vbe ne gbogbe. Wa su wu vbe ẹdẹ ne wo, una share the video, na God go bless una. Una help me share the video. Na God go bless una. Alalue, i tama wẹ, mẹ su wẹ a e. Alalue. Emwi ne u ta yọ mwẹ egbe. Ọ gha gele gha ẹmwata. Ọ gha gele gha ẹmwata. Ọ ma nuẹn. De ẹmwata. Wa miẹn ọẹn. Ọbo ne izide. Ọbo ne ẹhiẹn. Ọbo ne akpọkọ. Ọbo ne akpoghe. Ọ gha gbu ẹ. Ẹ ta gie gbe ẹ o. Ọbo ne akpoghe. Ọni, ẹ ta gie gbe ẹ o. Ẹ ta gie gbe ẹ, ẹ wẹ bo ẹ te ni. Alalue. Uwu ọmọ ka wu yẹn ko. A na kere mi ọmọ ka wu yẹn ko. A kere mi ọmọ ka wu yẹn ko. Awe ama ikpa ma. Awe ama. Ẹ o, iyeke wẹ gha ma. Ẹ o. Ọmọ ma ka wu yẹn ko. Emwi u do gualọ. Uwu wa la lu ne bi o. Awe ye wa. Alalue. Ipiu asẹ ni hi vbe agbọn nọ, ibi do ye ke ye nọ ka vbe wia. Egbe ẹ o na wa o vbe de nu wa to asẹ ni, asẹ ni ya de gbe aviọ gie. Ẹbọ ni gha tie sẹ, ọ na wa return instantly. Ọ na return back to here. Ipiọ. Ala, a wẹ u gbe pampas, u ma do tie ẹbọ yọ ni. Ọ tie ra mẹ u gbe pampas, ọ wẹ te i wa miẹn. Ne ẹbọ ya gbe mwẹ, u gbe tie ra mẹ. Ọ wẹ te i wa miẹn u gbe pampas, ma do mu ẹbọ yọ ni. A wu biẹ vbe ko mu fua ma rẹn ra. Isọkẹn. U ma do tie ẹbọ yọ ni. Awa. Iran mu computer ne ọ mu rre Nigeria, ma mu nene ọyan, na collect igho, na du igho ne ọ rrọọ rrie. U ma do tie ẹbọ yọ ni. U ma do tie ẹbọ yọ. Iran gele mu mwẹ ye gha. Di mẹ ya gele mu ye gha, that means ọ wẹ ya mu ye gha, ya mu ọmwa ye gha sha. Ọ wẹ ya mu ye gha. Dọ ne mu ye gha. Epa ne ọ gbọ ọmwa wa. Ọ wa do tie ẹbọ yọ ni vbe akhuẹ. Mu owa. Ẹbọ winna, ọdafẹn wẹ na lẹ sẹ ẹbọ vbe Nigeria, ọ na de ẹvbo ebo toto ta do Alalue. Eh? Ẹbọ uwa wa winna bua, ọdafẹn wẹ na kpa kene agbọn ẹbọ ye. Ẹbọ wẹ winna bua, asọn ne ọ khian lo vbe na vbe ghe sister nọ America Miss Road, wa ma bẹghe, e tu ọbo na rre kene ọ ye, do spiritual na rre kene ọ ye, ọdafẹn wẹ na vbe a rre kene ọ ye, wa ma bẹghe odẹ. Ọbo nọ si igho na vbe Nigeria wẹ irẹn dede mu ẹbọ gbe vbe irẹn. Seven places ọ wẹ irẹn yo. Ebo ni ma bẹghe wẹ, my daughter.